Karai, yawng a grau htum karai, chyoi pra karai, ngai shakawn myit masin yawng hte matu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau htum karai. Yawng ngwipyaw kabu gara wunli lu ai nhtoi rai nga u ga law. Dai ni kalang mi bai, Yawshu laika daw kaba 24 kaji 11 kaw mahta rai nna, Israela myu sha ni Egutu mung kaw na Hkanan mung de du hkra wa ai hkrun lam hta, hpyen amyu myu hpe gasat lai di wa ra ma ai majaw, Israela ni a hpyen sanit ngu ai ga baw hpe shaw rai nhtawm e, hpaji la mai ai lam ni hpe n-gun jawm la ga, ngu na ga saw mayu nngai re. Lata da ai chyum ga hpe jawm na la hkam la ga. Bai, nanhte Yawdan hka rap nna, Yerihko de du wa myit dai. Yerihko masha ni ngu ai Amori, Perizi, Kanani, Hiti, Girgashi, Hiwi hte Yebusi masha ni, nanhte hpe hkap gasat ma timung, shanhte hpe nanhte a lata hte ngai ap kau mawe ai. Ya Israela myu sha ni a Hkanan hkrun lam hta, alang lang hpung hte hpung, hpan hte hpan rai, hkap shingla gasat ai Yerihko masha ni ngu ai ndai hpyen hpung sanit gaw, Hkanan amyu matu mara ni rai nga ma ai. Hkanan amyu masha ni gaw, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 9 kaji 22 kaw na 27 hte maren, Noa a kasha Ham ngu ai mano matu mara ni re lam mung ka da nga ai. Dai wa gaw kawa hkauna galaw ba nna, tsabyi loi li lu nang re shaloi, singgu krin rai yup malap taw nga ai hpe, mu nga ninglen n matsang ai sha, kahpu yan kanau hpe sa tsun dan ai. Noa tsabyi nang kaw na bai bran wa hpang, nang gaw na nhpu nnau yan kaw mayam yam ra na re, nga nna dagam dala hkrum ai wa rai nga lu ai. Ndai Hkanan masha ni ngu ai hpyen hpung sanit kaw lawm ai Amori masha ni gaw, shawng daw hta Mesopotamia mung kaw nga nna, hpyen majan gasat gala ai hta grai gumshem ai amyu rai nna, lamu ga ni hpe gasat zing madu la lu ma ai rai tim, Karai kaw na wunli hkringhtawng jaw da ai kawa a shaman manggala ga n hkam la lu ai sha, dagam dala hkrum ai Ham a amyu matu mara ni re ai majaw, Karai Kasang gaw shanhte a lamu ga hpe shi lata la ai Israela myu masha ni hpe madu la kau shangun ai lam rai nga ai. Karai Kasang gaw shi lata la ai shi a amyu ni hpe, gade ram lit la makawp maga karum ningtum ya nga ai ngu hpe, Yawshu laika daw kaba 24, kaji 12 kaw na 13 hta matut nna mu mada lu nga ai. Tinang a salu salat n hkrat ai sha, alu tsu re ai, nhprang sut rai hkum sumhpa ni hpring tsup ai mungdan lamu ga hpe madu la lu na matu, tinang a ri nhtu pyi n shaw ra ai sha, hpyen ni hpe shagrawt kau ya ai ten mung, hkam la lu ma ai hpe mu mada lu nga ai. Shing rai, Israela myu sha ni gaw, Karai Kasang jaw da ai ndai mungkan ga na, mungdan ngu ai ra rawng ai lam lama mi mung n nga ai, chyeju hpring ai lamu ga hpe madu la lu na matu ning re hpyen laba amyu myu hpe gasat lai di ra ma ai re. Dai hte maren, dai ni anhte Chyurum Wunpawng myu sha ni mung, Karai jaw da ai chyeju lamu ga hpe madu hkam la lu na lam hta, tai hpyen, shingnan hpyen, jebat hpyen, gumlau hpyen, Satan hpyen, nanghpam hpyen, ya hpyen, mung nga ma ai. Hpa hpe mung yin n mai shakap ai. Kani yin kap jang gaw, kani ya nga se. Dai majaw ya ngu gaw, hpyen re, dai hpe ya hpyen ngu ai rai nga. Makam masham lam hta mung, n jut shanang jang gaw, hpyen tai wa ai re lu. Ya, anhte Miwa mung jarit hkan gaw, chya hpyen ngu ai masu magaw map lu map sha ai ni nga ma ai. Dai hpe anhte gaw chya hpyen bai ngu rai nga. Dai mung, anhte a matu manu mana hkrit tsang ra ai hpyen kaba langai tai nga sai re. Dai majaw, Israela myu sha ni pyi hpyen gade law tim, shanhte du ra ai chyeju lamu ga de du lu na matu, Karai n lawm yang gara hku mung n mai byin nga malu ai zawn, dai ni anhte mung ya na zawn re law la ai hpyen ni hpe gasat dang manga kau lu na matu gaw, Ehpesu ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 6, kaji 10 kaw na 20 hta tsun da ai, Karai Kasang a hpyen hking hpe dagraw da ra ra rai yang she, ndai jahten sharun hpyen mahkra hpe dang manga kau lu ai hte, Karai jaw ya ai chyeju lamu ga hta kabu gara rai chyeju shakawn lu na re law, ngu nna ndai mungga hte n-gun jaw dat ai rai nga law. Grai chyeju kaba sai.